Kishiki, tsesangba sangreba anya. Azikeh thüro arüh müngalanü hita khijore. Deuteronomy chapter 6, beginning from verse 5. Abüdongba nü Tsingrang, nü lasih apümnü, nü müh apümnü, nüre apümnü müing. Ihnü chünye jüba yuzeng hi khodesü tümnü chah hiri, nührü tsuzarü te dong nü kuhla lide ko rachide, kyashang lide ko nguchide arüh te hiri tsü dong. Lümkehnung hiri tsü nührü kheh chah ko kihkhang chah rakeng. Nührü tati ko kuhkhang chah hiri tsü trakeng. Abüdongba yu, yuchirü abinü alaa müwajüng. Hichah jükeh ko Abüdongba Jisu Khrista müinung. Hichah jükehba Abüdongba Jisu Khrista chah nünü yudsiba tsü, khüi tashi yudsicheh liro. Kang hi tu yudsiroba tsü turo yo, khüiba jingdang la nü pümro, yudsi tsiyaro, hi khunü ihnü nü te chodanyüre. Ihsanü yudsiba Tsingrangba müinung, ako ihsanü yudsiba Jisu Khrista chah khakha mürepü, aparü apümnü pehjünge ihnü la khodesü müpehjü. Ako mürepü tseba yutsirü akang khüdu khüdu lile nü. Ako nü bekhyah lanü Christian yutsirü kangchoba mah, tange turü chahnü roba yutsi ahirüti tue. Hütsüko Bible la Khrista müinung ako yutsila tingtingnung ichete yo lipü chünye dashi, khüi dashi la nünü yutsicheh liro. Yutsirü adrong ihrü dikehrünü nüpü Tsingrangba chah yujeba tingting mümüre. Tsingrangba chah yujeba tingting ting mütsehcho münguchicho chünye tingchehre. Ihnü hiba yunü külüpde i kang apümnü yorüta sangrepü khüdu thsanung. Ihsa lithro la kang mükyüpü müngauba adila ro tseyale. Tange ihnü Tsingrangba dikeh roba tsü, i nguchila ako ngunung nengdang. Lithro working calendar ako anguchinung tu yopüro hütsü fulfill thsanung, ako i nguchila ako ngunung nengdang müküpba tsü ujen thsadade i khyang ngusohko ako hütsüla abi du mah. Khrista chah chingkeh liba ako Khrista müiba tsüla azau keji müchüro i. Hütsüko i nyümong thanyang bekeh, athsaba yüpchila, kyashang yüpchode, i lümlong apümnü, i lasih apümnü ihnü lümthingba tsü, kang hütsütoi dikeh roba, iya kang hi tu thsayacho. Kang hütsütoi, mükyüpü münga, milang chingyu roba, i sandi, yutsila, shashap tata, lango khürü thsakhanglang khülube, shelibe, tu thsachore, ako khüdang, phamüling lümcho, ihnü chünye, changdarübai. Khrista yola dikehrüba mah. Khrista yola yutsirü khüdu kyo tserüba du mah la Khrista nengdang dikehrüti tue ihrü tsü. Hi tengi menü. Khrista yola dikehba ko Khrista nengdang dikehba. Bye bye ko anyüh. Hütsüko ihrü dikehrünü, ihnü nü konü, Khrista nengdang dikehrüba mah la, itsü Khrista yola dikehrüba mah. Khrista te aro, i Reverend Thridong, Khrista te aro tsü tu tu nguchinge, tu thsange, apüm tsü Jisu, ihnü hita thsange le khüta. Jisu ihnü hita nguchinge le khüta ko Khrista yola aro dikehrüba mah, ta Khrista nengdang. Nguchirüba du, dikehrüba du. Khrista nengdang yutsirüba du. Khrista nengdang amübürorüba du. Khrista nengdang dangkhidangnangrüba du mah la Khrista yola müba. Yutsirüti adrong chünye. Ihsa yola lile. Ihsa du mah. Tange ihsa. Nagarü, Sangtamrü, yutsirüti. Khrista nengdang du mah la Khrista yola. Yujeba yutsi, arühnü yutsi, shangrü thsachehchoba, ako abi te aro tserü, mülehe ko ihnü, rangcheh ko, ako süre ko thingte, müchüro. Hütsüko, ihnü müiliba i sandi, chünye dinü dikehba, nührünü khüta, nyümong thanyang bekeh, taku kala i müicho. Nührünü khüta ite tu atsa nguchicho. Nührünü khüta i müsi kyangnung ko i longri phamüling lümtanü lide i tocho. Nührünü khüta ite aro nü lümtanü apüm la aro tsero. Hütsü kyo tsünü ko hütsü tenü ala nü müibong Jisu. Nü khümchobong Jisu te shangrü thsachonungba. Aro tsenungba. Abüdongba Jisu Khrista nengla. Nüte kihchire. Khrista nengdang la mükap nguchirübai. Khrista nengdang la mükap jürübai. Khrista nengdang la nyükhe jürübai. Khrista nengdang la lüpcho la mütra müringba yarübai. Ta Khrista yola nguchirü mülere. Khrista yola nguchirü müle. Yujeba Khrista yola nguchirü ihsa yola kamateo. Throchehnung Jisu roba yangchire langla imi müzehnung tsao. Ai kya tuzehnung tsao. Hütsüko ihsa apümnü Jisu yola dikehnung, Jisu yola amübüronung, Jisu yola valiro linung. Amüwanung tsü adiu tsü hütsü. School, college, class lang würebai. Ako la absent se mütsa, absent se mütsa jong ta lesson la se münyicho. Nü absent mütsarü tsü, achingurü nü fine se mükyanung, turü nü sa, aya, absent mütsaba vadu vole, künyangnung. Tange nü lesson la münyicho. Kang la khuzi bera. Hütsü mükyonung, ihsa yutsirü kang. Khrista te aro mütseda shila. Khrista te aro mütsada shila. Azikyah azarütinü. Nühnü tunang licheh khangla ihnü lesson khijünung. Nühnü hütsü lichehba du ih scold wünung. Apu apakeh nengdang eba mülüm ta tunang licheh khangla, ikhyang cheh khangla, hütsüba du ih scold wünung ko yocho kyo. Ihsa yudsirüti akang. Khrista nengdang akang linungba, atsata amürü. Tangi Khrista yola linung tsü adiu ere, Khrista yola linung tsü. Hütsüeko, amübürorüti, nü Jisu Khrista nengdang amübürorü. Nü Jisu Khrista nengdang dangkhidangnangrü. Jisu Khrista nengdang thüre nohlüm amükap amübüchürü. O Jisu yola amübüroro. Chünye amübüroba tsü Jisu yola amübürorü nyü khütoyo. Jisu nengdang amübürorü khütoyo. Bye bye ko anyüh. Abüdongba Jisu Khrista jingte nühnü throchehng, ako Abüdongba yola rongnü. Abüdongba yola dangkhidangnangnü. Abüdongba nengla nguchinü. Abüdongba jingte yuje la ako ngunü ai choirti. Nührü hitoi khi atsa tsü. Yudsirüti apüm nührü khi nyinyerü amütsi. Nührü YouTube khüta chore choirnü khi nohlüm mükheba müthehchangre ko yore adrong. Tarik 30 romang anyi zelang wü tapa lithro la nührü nohlüm khyünung. Khrista nengdang nührünü khi thsarü, Khrista yola nührünü khi thsaro choirti. Khrista yola nühnü khi thsakhangla. Khrista yola nühnü nohlüm khyükhangla. Khrista te aro nü nühnü hiba khi tsü thsakhangla. Nühnü thsaba khi tsünü anyichorüti lasih king thsamülarüba. Ta Khrista nengdang nühnü thsarü thsakhanglang limih chotsa la dveko choirti. Khrista yola khi thsanü. Khrista yola Abüdongba mübünü yudsirüti. Khrista yola tsehcho dunü ihsa amüwanung ngunung mahla. Khrista nengdang yarüti. Nühnü nguchi atsa la hitoi nguchirüba. Sünüsü mülang jünungba mühle nü te nü nguchi atsa ngu tangi Khrista nengdang du mahla. Khrista yola yujeba lasih king nü. Athrongcheh khyaba tsürü, athrong müngure ko. Tunüo ihnü müngureba khütaba yuzi jüchehro, lili yanü ihnü rangchehre. Ihnü ite aro nguchirü ihrü thüre asang te ipu ze yongyaba tsü Khrista yola dikehrü azawe ko. Khrista nengdang dikehrü, iyo nguchi ako ngunung, ih amübü nünung, ako potbar hunibar, khingkurü amübü, youth amübü, mahkhanglang. Kukhi dinü tsite, mahkhanglang wü kukhi kho thingte, hütsü ih nguchinung, Khrista nengdang nguchirübai, Khrista lithro nengdang nguchirüba, ta ihnü hütsü nguchiba, ihnü chingyuba, ihnü nohlüm khyaba tsü, Khrista yola mahkhangla. Alimih apüm jingchoba, nü akang müjingchokang, akang müli tu jünungre. Khrista yola dikehnung, aro dikehrüti. Khrista yola tsehnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte, limih zikeh zicho thingte, khüdu binü, limih tsü zikeh zikeh zidu zile, ako limih zikeh zicho kyo, nü yudsi zikeh müliore. Limih zikeh zicho kyo, Khrista müiba la, nünü zikeh zi müliore. Rong ihsa la, Khrista müiba la, Jisu Khrista te shangrü thsaba la, abi te chingkehta yoba la, ai kya mülichinung. Adela ihsa kang yareba thanye, alüm jinge ko. Kang asang liko nü la thanyang jubilee mongnung, kang yareba tharo thanye, ketsü prime time. Nguchi atsa, nguchi adela lüpcho la atsa. Ihrü nengdang prime time khu zibe ko adela. Hütsüeko Khrista yola amübüronung, Khrista yola nguchi atsa nguchinung, Khrista yola yuje la ako ngutsehnung, ihnü yudsirüti te chehchore. Sünü tu müyo, tangi nünü nguchi atsa nguchiba tsü, Jisu-nü müdhe lile, lithro record la zele. Ta hütsü Abüdongba Jisu Khrista jingte yujeba la siking nü nguchirü o aya thsachonü. Tangi müya müla, tangi sü atsiba la. Dikehrüti khyang anengse jüba nyümong amüba hitoi jüba longko kangba tenü ala adrongngu. Ihrü künyangta lithronü changchako. Ih nyümong hütsütoi tsakeba lide nührünü hitoi. Aza azi apümnü mükhilong. Sünüsü müko thingrü mühle. Lizanü likapnü ko thingko yonung müko. Record thsanung müko. Hütsüri nguchi atsa tsü. Khrista nengdang nguchicho, o Khrista yola nguchicho. Abüdongba-nü Khrista yola aro nguchiba. Tu chehchoro, tu nguchiro, Khrista te aro nguchiba. Hütsü tsüdarü thsachonü. Abüdongba Jisu Khrista te yujeba amüinü nguchinung tsüdale. Khodenü Khrista yola nguchirenang. Khodenü Khrista yola dikerenang. Khodenü Khrista yola amübüronang. Parü mülang müyangchinung. Khodenü Khrista yola tsenang, nü khodesü zichoroba müngunung, tunüo Khrista-nü nü control thsale. Khrista nengdang mah, ta Khrista yola nü nguchirü tsü, ihnü i kurümrü te zichoronungba, müthingyedanungba, tusü mühle re, ayonung tusü mühle, kurümrü tsü ipu roh-i müirüba, kurümrü te yu amütsa hitoi yonung mii aya. A Jisu-nü ih müipa, Jisu-nü ih hitoi müipa, ihnü Jisu müipa, ihnü adesü i kurümrü te hiyo, hita thsao, kangko bekhyah akhikya nengdang, ihsa shirüta lirüba, nyümong khüdula, mülipehnung, müngudapehnung, Khrista yola tserütinü, yongkha müyongnyanung, tunüo Khrista-nü yola tserü tsü, Khrista nengdang, nünü khode, yongkha müyongro, hütsüla limih shutsa. Ta Khrista yola nü likhangla, nü yola Khrista likhangla, nünü amütsutsuba tu mütsunyanung, yujela ako ngunolo mütsa khyachanung, hütsüeko Jisu Khrista-nü abi kangli roba kanglang, Simon tsurü Peter, nünü ih müire mah-o, ho, Abüdongba ihnü nü müire, ihsa nüdi kang. Nünü ih müire mah-o, Peter, hore, ihnü nü müire. Jisu müiba lanü khütoi, süre khüdu yaro. Jisu-nü nü müibeko, lichebeko, Jisu müinungba, adila nü khyang jo lile. Nünü Jisu müire ko yokhangla, kang tuepü amütsaba langla tserore. Nünü yujeba Khrista yola dikehre khanglang nü tuepü, thsamerore, nguchimerore, tsumero, yongmero, chomero. Abüdongba Jisu Khrista-nü, abi müirüti te, Peter te ihsa nüdi kang. Ihsa nüdi kang ko yoba atüza aro lirü te. Reverend Thridong, nünü ih müire mah-o, ihnü yonung, ho Jisu ihnü nü müire, ihsa nüdi kang nü. Dimapur la liba, Sangtamrü yudsirüti hiri. Sangtam yucho hiri müinü, kangnü. Akhang ihsa nüdi kangba i khyang nyümkehjüba, ihnü Jisu müire, ho Abüdongba ihnü nü müire, ihsa nüdi kang. Kang tuepü ihnü nührü mütichinung. Kang tuepü ihnü nührü te yu amütsa yonung. Kang tuepü ihnü nührü te arorü kangnung. Kang tuepü ihnü nührü ningchanung. Ihnü tuepü nührü itsunung. Jisu-nü ihsa nüdi kang ko ite yo lile. Abüdongba i yola likhangla, ihnü atsa du thingchehnung ere. Abüdongba nü yola likhangla, nguchi atsa du nguchingenung tunüo, Abüdongba tsü nü yola li mütorü, aro du tse mütorü, Khrista müiba lanü, nünü khodesü tüzanü. Abüdongba Jisu Khrista chah, thingkeh, abi te aro tseba la, ai kya zikehnung ihsa la, ai kya mülichinung. Tunüo ihsa bekhulang lang khütoi tsebanung nang ayonung müko, azi kya müliba, Abüdongba te yujela ako ngutsenung, achangka tsü, azikeh thüro, arüh, münga lanü taku tsü, sa ko tsü, müthi thüre, arüh, sangreba thünye la sü, khütang tsi tsü yo lile. Hütsüeko hila, Tsingrangba yunü yoba tsü hita lile. Nünü, khiko chanyang, Abüdongba nü Tsingrang, nü lasih apümnü, nünü apümnü ko nüre apümnü müing. Abüdongba nü Tsingrang tsü, achangsho 50-50 mah, tanyesü, Abüdongba nü Tsingrang tsü, nü lasih apümnü, nünü apümnü ko nü lümlong thosha apümnü müing. Ako hiba müinungba tsü, nü bekhyah la du mübü, nührü tsurü, shümtsurü chi, müibanungba, nührü kihkhang chah, nührü kheta chah, hütsü chah yobang, teke yobang, ako yo lile, Khrista müiba lanü, tüzanü he, yudsirüti tüzanü. Abüdongba nengdang nguchi atsa la khütang nguchiba, Abüdongba nengdang khese kyase nguchiba. Akang müli, akang müli, akang müli, nünü sütu jünung. Akang müli jünung müliba. I Reverend Thridong hitoi mükap nguchi, müpa müjo nguchiba. Khrista nengdang yaba Khrista yola münguchikhang ninglang yanglih müjingchonung. Hütsünü Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa te hiba yunü yoba tsü Khrista yola ihsanü yujeba ihsa yutsirü Khrista yola tsehnung. Khrista khyang khakujü jünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü yo lile, hiba shang nü penü tu ijing ringtare. Tange arüh lasih, ite ashu zako. Khrista nengdang nguchirü adrong, tange Khrista yola nguchirü azikyah tu. Khrista nengdang tikehrü adrong, ta Khrista yola tikehrü la aikyah tu. Khrista nengdang khitsarü adrong, tange Khrista yola khitsarü la khütang mütsile. Khrista yola yutsirü, yutsila alaa zikehba, yutsila aikyah thimüsuba, Abüdongba müiba la ihsanü aikyah külüpchiba. Nührünü nyümong thanyangba mülang khüta i müicho, hütsütenü alaa Abüdongba müinü he. Ihnü nü thali müi ihnü jülinung i kheh shühe. Atingeko. Tange nünü itenü Abüdongba Jisu Khrista alaa müikhang la, abinü la ninglang yanglih chinü nowünung, ako nü tsurü nü shümtsurüchi abinü nü tingyejünung yo lilenung. Khrista müing, Khrista yola tseng, Khrista yola ashibülung rong, Khrista yola dangkhidangnang, Khrista yola Bible khing, limih shutsa la thali, Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngunung la mütsa kyo. Nyümong khüdu Khrista yola tsehrüti achang chinü wünung. Nü Khrista yola mütsehkhanglang, Khrista nengdang dunü akang likhang la, nü tsehtseh khehpehnung, ako amütsa mülipehnung. Hütsüeko ang. Nü jangjang khothing nü kangturu lirünang. Ihsa müjangnü dangkhidangnang hiba amübü kangdire.